काय शांति, थाके निंदाई हो गई? ओ फती बुआ, कोई निंदाई कोनी। डोढ़ महीनो हुयो मो निंदता निंदता। ए, डबल निंदी दियो मने, तो ही हेड़ो वई गयो। ओ लसण ने सब में निन्नो पड़ो डबल मो तो। का रे पीरिया, 5 बजे ही बेशा लीने आई गयो का रे? सारो तो खत्म वई गयो ने, का रे 5-5 बजे बेशा लावे, कसी आदत है, हैं? ए भाई, आज न्यू ईयर है, न्यू ईयर, आज पार्टी है माके। दाल बाफला ने लड्डू बनाई रहा मी यार। 15-20 छोरा ने 200-200 रुपया एकठा कीधा माने। ला भाई, 200 रुपया दे, मारे पार्टी है जो। हैं? 200 रुपया कने के का रे छोरा? 200 रुपया में तो पूरो घर आपी का रे, बजा ने पूड़ी करने खावांगा ने। 200 रुपया खाई जा तू वहाँ। और वहाँ कासा राखो बापला, आते पेट में दुखे ने उल्टिया करोगा। यहीं जिमी लीजे, मूं बजा पूड़ी कर दूंगा। ओ भाभी, जागा ही तो, मार तो मारे लिपण ने 200 रुपया वो हेवर को लई गयो है। थाके तो नानो अबे मांगी रो, मारे तो हेवर को लई गयो ने घरे ज नी आयो अबार तक। खे के माके पार्टी है, कई मालम ई सोरा खाना कई वणागा ने कितरू वणागा ई, पर पया तो ले गयो, माने नी काओ, माके सोरो लई गयो रो रोवी करने। भाई, 200 रुपया दे, मारे सब दोस्तान ने दियो, खाली मारा ज पया, माके सामान लेने आनो है। हाल तो माके नरो सामान लानो, पया दे मो। का रे सोरा, 200 रुपया को 300 ग्राम देसी घी आवे। पूरो घर 2 दन ती बापला लपेट लपेट ने खावे तो ही खत्म नी वे का रे। ने कई वहाँ डोढ़ बापलो नी खाएगा तू ने 200 रुपया को वहाँ नाश करेगा। रेवा दे तू तो, नी जान देना आपड़े तो, नी जानो आपड़े तो। ए भाई, नयो साल है, नया साल में पार्टी वे, कदी कदी तो बाहर जिमा को मौको मले माए। अरे, थी थाकी हिसाब थी घी लाता रीजो, मो तो 200 रुपया सावे। रेवा दे, नी तो मूं बोरी में थी सोयाबीन पड़िया है, बाल्टी बाल्टी भरने सोयाबीन वेसी हूँ, हाँ। ए सोरा, अभी तो बिजवारा का सोयाबीन हाथ मत लगा दे, हाथ तोड़ दूंगा मूं, हाँ। हंजारी हंजारी कुटिन तारो माथो सुजई दूंगा मूं। लाड़ी, ए, दई दे ने 200 रुपया, माने नी गायो। ये आजकल का सोरा सोरी माथा ऊपर लाई। ये एक नी सालवा दे आपड़ी, जो खे वो करी ने माने। दई दे, दई दे। कुदवा दे ने थोड़ो, नवो साल मनावा दे ने। सोरा, जा मांगू दा कमा, मारे 2 दिन का निंदा पाया बाकी है। 300 रुपया मांगी री मोड़ा थी, 200 रुपया लीन था दोस्ता दे दे जा। मो तो 200 रुपया मली गया, मो तो पार्टी करूंगा। काओ बुआ जी, यो कशो नवो साल है काओ? नवो तो सेत महीने आवे के? यो अबे काओ, यो बे टेम पे नयो साल केतरो यो? ए लाड़ी, यो नवो साल है, छोरा छोरी स्कूल जावे नी, तो वणा के जनवरी ने, फरवरी ने, मरस ने, ए अलप्रेल कई खेवणे, अलप्रेल ने, ने वो कई खेवणे, जुलाई, जुलाई ने ई सब महीना रे नी, ऊ वारो साल है यो। अरे, सेत महीने तो आपणे हिंदी महीनो रे, ऊ तो सेत ने काती ने पगण ने पोस ने माह ने फागण ने, ई तो आपणे सालेना, बणा बणी वाला सोरा सोरी की तो ई जनफन जनफन ने मरचा ने फरचा ने कणा के सालेना है तो। तो काओ भाभी, ओ बुआ जी, नवो साल लागी रो है आज, तो काओ गीत गईला कोनी काओ? आपी तीन एकटी भी वीगी ने गीत गईला। लो, म्यू गीत गाऊं, मारो हंडो रखावो थी सब। हाँ लाड़ी, थारा कंड का, तन्ने मारी बात, मुंडा की बात कही दी तन्ने। हाँ, तू गा, मु थारो हंडो रखूंगा। शीश रा मुंगट मंदर मेल्या जो, कोई ना पिछाणे थाने। काना रा मोती मंदर मेल्या जो, कोई ना पिछाणे थाने। सांवलिया मारे घरे आवजो, राधा के छाने छाने। गोविंदा मारे घरे आवजो, राधा के छाने छाने। यवद जवद का झूला बंधई दूं, झूला देवई दूं थाने। यवद जवद का झूला बंधई दूं, झूला देवई दूं थाने। सांवलिया मारे घरे आवजो, राधा के छाने छाने। वाह शांति, घणा बढ़िया गीत आवे तो तो। काओ फती बुआ, थी गाओ कोनी काओ एकादो। वाह, मूं गाऊं, मारो हंडो रखाजो। हाँ, गाओ नी, रखावांगा हंडो। पाणी का पड़े रे पुआर, गजानंद गजदारी। पाणी का पड़े रे पुआर, गजानंद गजदारी। तांबे का संडा में तात सा पाणी, तांबे का संडा में तात सा पाणी। नावेगा गवरी गणेश, गजानंद गजदारी। नावेगा गवरी गणेश, गजानंद गजदारी। पाणी का पड़े रे पुआर, गजानंद गजदारी। हाँ बुआ जी, घणो रूपारो गायो थाने, मजो आयो।